हमरे बनवारी जैसे मतलब पातर एकदम छड़ी हथिन, आ दुल्हनिया लाही मोट के एकदम से। ई कौन मेर जोड़ी मिलाई करो बहिनी, एकदम छोट के मोट के दुल्हन, ऐसे दुल्हन रहा छी। बनवारी बेटवा के देखो पातर के है। अरे का करबू बहिनी, पहले हमहूँ देखन तो कहन मोट है, लेकिन अब का करबू, जनते हो आजकल के जमाना में लव मैरिज करत है, लव मैरिज। हमार बेटवा जब तुम खुश हुई, हमहूँ खुश। बेटवा हमार कहिस कि हम बियाह करब तो यही से करब, ना तो हम कहूँ बियाह भी नहीं करब। हम इनसे जौन है ना बहुत प्यार करी था, तो का करी बहिनी, बेटवा के आगे तो महतारी चुप ही परत है, तो कही दिया ना। इनसे बढ़िया तो अभी हम पंचे लागी था, एकदम बढ़िया स्लिम, कटरीना कैफ से कम थोड़ी लागी था हमरे। हाँ भौजी, इतना मोट गांव भर में केहू दुल्हिन नाई मिली है, इतना मोट या नहीं है। अरे बहिनी, अब हंसबे करबू, कुछ गइबू? जौन करे आए तौन करो, गाओ बजाओ। हाँ बहिनी, गौनई गावा, दुल्हिन देखे तो कुछ गाओ। अरे दुल्हन से गवाई लियो, गवाओ दुल्हन से, जौने हमरउ देख लेवा जाए कि खाली शरीरिया मोटा, गवनई नहीं आवत है गावे दुल्हनिया के। गाय दे रे पतोहिया, गाय दे, ये ना अभी सब जनी कहत मोट मोट, अइसन गवनई गा कि इनके पंचन के मुंह पे तमाचा मार दे गाय के गाना, गाय दे बढ़ियन के। ठीक है सासू अम्मा। गाई बहिनी, गाई पतोहिया हमार अब गाई। गाओ बहिनी गाओ, गाओ जा, हम ढोलक बजाई तो गाओ। रतिया के देखे सपनवा हो, लाल खेले अंगनवा। रतिया के देखे सपनवा हो, लाल खेले अंगनवा। पहली झलक मैंने गणपति को देखा। पहली झलक मैंने गणपति को देखा। नीचे खेलावे नौनिया हो लाल खेले अंगनवा। नीचे खेलावे नौनिया हो लाल खेले अंगनवा। रतिया के देखे सपनवा हो लाल खेले अंगनवा। रतिया के देखे सपनवा हो, लाल खेले अंगनवा। अरे वाह पतोहिया, गाना वाना तो बढ़िया नी गाइए थे। कहो सालिग्राम के अम्मा, गौनइया हमार पतोहिया बढ़िया गाइस ना? देखे म भले मोट ही, लेकिन कौनो बात नहीं, गुन सहूर में तो आगे ही हमार पतोहिया। हाँ, गौने वौने भले तेज रहे, लेकिन पहिला निगाह तो शरीरे पड़त है। भले गौने वौने तनी कम रहे, शरीर में देख के सब खुश रहत है। मोट तो है ही, छोटो लेकिन बहुत ही पतोहिया तोहार, काकी बुरा ना माने हमरे बतिया के, बहुत छोट है पतोहिया। अच्छा बच्ची, लड्डू उड्डू ले लो, जाओ यहाँ से, बहुत कइ चुकी हमरे पतोहिया बुराई तोहरे लोग, जाओ। धई देउ हमार ढोलक आ जा लड्डू ले ले। ये बूढ़ा अपन ढोलक, केहू तरसी नाई है तोहरे लड्डू फड्डू खातिर हम। हैं, सच्चाई तो सबके कड़वा लागत है, अपन पूत के केहू कनवा कहा था? नाई कहा था कनवा करते, तू कहबू कनवा अपने पूत के? सबके पतोहिया आवत रहे तो तू बहुत कानून करत रही जाए कैसे। का बहिनी बनवारी के माई, या हमरे पंचन के बेइज्जती करवाइ के बुलवाई रही तू? का सालिग्राम के अम्मा, बेइज्जती हम पंच करे थी कि तू पंच करे थी बेइज्जती आइ के? चली जा, जा हमरे घर से, चली जा, जा। हम एक शब्द ना सुने चाहे थे अपने पतोह के खिलाफ। जाओ यहाँ से, जाओ। चलो बहिनी, यहाँ से चलो। केहू इनके लड्डू खातिर तरसा थोड़ो है? पतोहिया रे, इनके सबके टोला मोहल्ला के बात के ध्यान ना दिया कर। का करेक है? जब से आई तब से बेइज्जती करे जाथिन, करे जाथिन। आजकल मनई गुन नाई देखत है, शरीर पहिले देखत चल जात है। का भा अम्मा, का भा? अरे कुछ नाई भा बेटवा, कुछ नाई। वो सालिग्राम के अम्मा आई रहिन देखे दुल्हन। हम कहन चलो दो चार ठो गौनई करवा लिया जा। तब का भा? तब का, जौन इनके मोटाई है, वही मोटाई पे कुल बात करत रहेन, भगाई देन ससुरी के, इतना बेइज्जती करत हैं यहाँ से। हमरे घरे हमार पतोहिया आई, काम धंधा करत ही, दूसरे के हम थोड़ो चलत ही। एक आहिन सब जन बुराई के, हमरे पतोहिया के, भगाइ दिहीं सब जन के। बहुत बढ़िया करे अम्मा, बहुत बढ़िया। हमका हमार दुल्हनिया पसंद है, तोहका तोहार पतोहिया पसंद है, तो दूसरे क काउ करेक है वहाँ? दूसरे के केहू आजकल अच्छा कहत है? अपने सब अच्छा ही बता, दूसरे के सब बुरे बतावत है। अच्छा चल, अब ऐसे चल, पतोहिया के आराम करे दे, जा चल। चल पतोहिया, जा तहूँ आराम आराम कइ ले, अब जाइ थे हमहूँ घास ओस काट लाई भैंसिया खती। ठीक है सासू अम्मा। तुम टेंशन ना लेव कउनो बात के, केहू के तू बात ना सुनो, हम तुमका पसंद है, तू हमका पसंद है, लव मैरिज है, एमन दूसरे के कउनो बात है, ना टेंशन लेव तुम। तुम और सासू अम्मा हमरे साथ हैं तो कौन टेंशन है? दुनिया जाए भाड़ में।